Shiga madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia Tengman Mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau Jim Ban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni June shata 15 ya laban bat langai ya shani re, Jinghpaw shata Jahtum ta praw 1 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang yu ngwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 38 kaw nna 42. Myi a matu myi, wa a matu wa, matai htang lu na, nga nna tsun ai ga hpe nanhte na yu manit dai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun nngai, n hkru ai wa hpe matai hkum htang mu, na hkra maga shabyi bye ya ai wa hpe kaga maga mung naw ja ya u. Na a palawng a nhkan e nang hpe tara rung de woi sa mayu ai wa hpe ntsa palawng mung jaw kau u. Marai langai ngai nang hpe yam sha nna deng mi hkawm shangun ai rai yang, shi hte rau deng 2 hkawm kau u. Nang kaw na hpyi ai wa hpe jaw u, bai, nang kaw nna hkoi shap mayu ai wa hpe mung shingdu hkum kayin mat u. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, re ai hpe re ai, n re ai hpe n re ai, ngu mu, nga nna shadum ai ga hpe na chye lu ga ai. Ndai jahtum mungga daw hta, Yesu gaw tsawra matsan dum lam hte shagrit shanem lam ni a shingkang shingwang hpe dum shai let, matai htang na malai, n kaja ai lam hpe tsawra shawang myit hte daw jau chye na lam ni hpe mung shun ya nga ai. Galang lang yak hkak ai mabyin lam ni hkrum nga tim pyi matsan dum ai, wang lu wang lang re ai myit jasat a ahkyak re ai lam ni hpe madung da chye na lam mung anhte hpe shin matsun da ya sai. Anhte shani shagu sak hkrung nga sa ai ten hta, mara raw ya chye ai ladat hpe galaw shaman sa nna, ruyawk shoi hpa lam ni hpe Karai Kasang kaw na chyeju atsam hte ninghkap lu na matu, anhte hpe sadi jaw da nga ai. Pawt sindawng ai shing n rai, myit hkra machyi ai lam ni hte hkrum katut wa ai shaloi, matsan dum lama chye ai myit hte bai htang lu na lam hpe lata hkan sa mai ai. Bai, anhte hpe shahpyit ai ni hpe, anhte dai kaga masha ni hpe gara hku ap nawng ya lu na, ngu ai hpe, tinang hkum nan mung ga san san yu mai nga ai. Shing rai nu wa hpunau ni, anhte a tsun shaga ai hte lai kyang ni hpe tsawra myit madun lu hkra mung shakut sa ga. Dai zawn galaw sa ai a marang e, anhte mung ndai mungkan ga hta nga ai Madu Yesu a tsawra myit hpe shadan shadawng lu ai nan mung re. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Slaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabyin Leo 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexi Te ngu ai laika buk hta na, laika masat 46 kaw na 48 du hkra hpe karan kachyan mat wa na nngai. Ndai Christocentric ngu ai Madu Yesu hta madung tawn ai hte, nawku hpung a ningmu gaw, tsawra myit hte e shangai wa ai shaloi, hkungga jaw ai lam gaw, hpunau wa a ra kadawn ai lam ni hpe shayawm ya ai sha n-ga, jaw ya ai wa a myit masin hpe mung, shi galai shai mayu ai rai yang, san seng shangun ai ngu ai hpe kamsham na matu, anhte hpe woi sa wa nga ai. Gaja wa nga yang, Augustine a ga hku nga yang, na a lailen ni hpe gram lajang da sai rai yang, lai wa sai aten na yubak mara ni hpe yin seng kau ya ai hta, alu ja gumhpraw jaw ai gaw, na a matu akyu rawng nga ai. Tsun ga nga yang, myit masin n garan ai sha, Hkristu hpang hkan mayu ai ni a matu, myit malai lu na matu, shingra tara lam rai nga ai. Matsan mayan ni hta Hkristu a myi man hpe mu chye nna, arung arai ni hta tsawra myit hpe chye na ya ra ai. Chye na ya ai nawku hpung hta Augustine a myit masa gaw, tengman ai nhtoi langai mi hku nna naw nga nga ai. Dai ni na aten hta Augustine a sharin achyin ai lam ni hpe sadi dung na matu, shi a bungli hpe hkaja ai sha n-ga, shi a myit malai lu na matu shaga la ai lam ni hpe madung sak hkrung na matu jin jin rai ra ai. Dai hta tsawra myit daw jau ai lam hpe mung, tsawra myit daw jau ai lam mung lawm ra nga ai. Sinpraw hte Sinna mungdan na kaga nawku hpung a kaji kawa ni law law mung, Hkristan langai hte langai a prat hte sasana magam bungli ni hta matsan mayan ni hpe myit tau ya ai lam gaw, ahkyak dik htum re ai lam hpe tsun shaga lai wa sai. Ndai ningmu kaw na kadun dawk tsun ga nga yang, nawku hpung a kanu kawa ni a Karai masa, Karai hpaji hte seng ai gaw, tatut galaw mai ai, matsan mayan ni hte matsan mayan ni a matu re ai nawku hpung hpe yaw shada let, kabu gara shiga hpe anhte hta na kaji dik htum ai wa a hkumhkrang hpe hkra na matu shadut ya ai shaloi she, teng sha hkaw tsun ai lam hpe bai dum wa ai. Matsan dum lama ai lam n lawm ai sharin achyin ai lam hta ngang kang ai ga gaw kaman lila re ai hpe sadi jaw da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Laiza Jau Ginwang Je Yang hta shanu nga ai Asum Ta Maru Lum Ban gaw, shawng nnan Hpan Madu a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai ten hta e shi sharawt akyu hpyi hpawng hta e shatsam ga hpe woi awn la sai ECC Sara Num Lashi Hkawn Nu hpe grai chyeju dum ai. Aga gaw ja nga ai hte maren, shi baw ja hpe shakawn chye ra, shagrit shanem ra, shakut shaja ra, hkam sharang ra ai, galoi mung matut mahkai ra ai lam ni hpe tsun shadum ya sai majaw, Sara Num ngwipyaw hkam ja ai let matut nna, Karai ra sharawng ai hku, jai lang hkawm sa lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai. Bai nna, lai wa sai May shata 22 ya shani, Htai mungdan hta shanu nga let e Madu woi la hkrum sai, Nu Htang Jan Muk Wa Yang a wenyi hte, Sam mung, Pang Chyung na, Ning Maria Lahpai Ja Hkawn ni yawng a wenyi ni ngwipyaw mungdan hta ban sa ningngai nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, RVA salum daju hpe aten nhprai sha madat hkam la nga ai, law ai zawn n-gun jaw nga ai ni mung law ai hpe mu mada ai, rai timung, RVA de laika kalang pyi n ka shi ai ni mung RVA de laika ka ai hta shang lawm ga ngu tsun mayu nngai. RVA hpe mung madat ai hte rau madu ka dat ai lamang pru jang, grau nna myit pyaw myit dik ai lam, akyu hkam sha ai lam hpe tsun n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Prang Hkudung jau ginwang, San Pawlu sara ninghtawn, Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten hpyen majan a majaw, Panghkak jau aseng Loi Je, Seng Ja RCM camp kaw shanu nga ai, jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya na prat hta e, hpung lang ai a majaw, anhte dinghku num dinghku la nkau mi, hpung hpe e akyu rawng ai hku n chye jai lang ai majaw, manang jan manang wa a num la shaw nna, dinghku hka bra mat ai grai law ai hpe mu mada lu nngai. Tinang a kashu kasha ni hpe matsan dum ga, hkungga la ra ga, manu shadan ga bai nna, hpung lang ai hta e, dinghku rawt jat galu kaba wa na hte tsan ai shara hkan nga ai kashu kasha ni, jinghku jingyu ni hte hkrum shaga matut mahkai lu na gaw, akyu rawng ai re ngu n chye n kaw hte tsun shana dat lu nngai nga nna, shana dat nga ai. Ya ten hta Miwa mung kaw ja gumhpraw tam taw nga ai Teresa Zinghkang Htoi Lat gaw, dum nta kaw nga ai Wa Gun, Nu Lum, Lashu Jawng Up, Wa Jau Luiji, Lashu Sasana, Loihkam Jawng Up, Wa Jau Jawn Laring, Karai Kasang magam hta gun hpai nga ai hta e, hpung masha ni hpe atsawm sha ngwipyaw hkam jai re, tsun lum sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi shadang, Lahuk Hkawng Lum shangwi shapyaw da ai, akyu hpyi let ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shwe Set Hung Lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta shawng lam hta nga nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, shanhte myit mada ai pandung du hkra shakut sa lu mu ga hte, shawng lam majan pa hta asak hpe ap nawng lai mat wa sai, share shagan ni a wenyi ni hte nbungli bawm a majaw, asak si sum masai, kanu kawa kashu kasha ni a wenyi yawng ngwipyaw ai ja mungdan hta ning ngai nga lu ga ngu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau ginwang, deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai lai wa sai aten, Loi Dang Namkat kaw e shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Manghai kaw bai shanu nga ai, moi shawng, tingnam dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga nga u ga matu hte, myi mang ai lam ni yawng hte galaw sa wa ai magam bungli ni yawng Wa Karai Kasang a chyeju hte galaw awng dang la lu u ga matu hte, moi shawng a magyin jinghku ni yawng mung galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, ngai kanam du nga ai shara kaw nna myit dum kyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kutkai jau aseng Tamonye mare kaw shanu nga ai, Agnes Mahaw Kai Nan gaw, ya ten hta mungdan hta n ngwi n pyaw byin ai majaw, hkala nba si hkrum mat sai ni a wenyi ni hte tsi tsi hkam la nga ai, hpyen du hpyen la hpyen ma ni yawng, Karai Kasang a shaman chyeju hte alawan sha tsi shamai la lu u ga, shanhte hpe garum madi shadaw ya na alu madu chyeju madu ni yu gawn lajang nga ai, tsi sarawun sarama, dum nta masha ni yawng hta e mung, hkam jan lu ai, myit ngwi simsa ai, tsawra myit majing hte yu gawn lajang ya nga lu ga matu kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang, Jeyang Lawk Kru kaw shanu nga ai, Benedet Nhkum Doi San gaw myit dum nga ai, Pa Kahtawng kaw nga ai, aning Lasum Lu Ja, galaw hkawm sa nga ai magam bungli ni yawng awng dang lu ga matu kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau ginwang, Hka Pra Sara Ninghtawn, ya San Luka Sara Ninghtawn, Lana Zup Ja IDP camp hta shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang gaw, ya ten Loi Je kaw shanu nga ai, sara num Mahtu Kai Seng dum nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju wunli ni hpe shanhte hkam la lu mu ga, nta masha ni yawng a ntsa Karai Kasang bau sin ya nga u ga, sara num yan a dinghku mung, Karai Wa up hkang ai npu hta kashu kasha ni law htam mayat maya ai Hkristan dinghku tai nga lu ga ngu, kyu hpyi ya let ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau ji nban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Rai naw de ji ai, rai naw sawm ai ngu hkum shadu. Myi prap zawn sha na sa hkoi maje ai le. Rai naw shakut ra, rai naw shaja na ngu na hkum mi. Nye a prap hta mung hpa n ra na sai, dan hkum saw. Oh, yu hpyi let sa hkrum de, nye prat sa hkrum lam wa. N nga mat sai, nye a tsawm htap ai lam ngai n mu mat sai. Ngai hpe, ngai hpe lam woi ya lu ai wa e, yawng mung nye hpang hkan sa rit nga htet da ai Yesu. Grap zawn sha na asak hkoi mache ai le. Groi naw shakut ra, groi naw shaja na ngu nang hkum mi. Nye a prat hta mung hpa n ra na sai, nang hkum saw. Oh, kyu hpyi let sa hkrung de, nye prat sa hkrung lam wa. Nga mat sai, nye a tsawm hta pai lam ngai hpe mu mat sai. Ngai hpe, ngai hpe lam woi ya lu ai wa e. Nga mat sai, nye a tsawm hta pai lam ngai hpe mu mat sai. Ngai hpe, ngai hpe lam woi ya lu ai wa e. Yawng mung ni hpang kan sa rit nga htet da ai Yesu. Wunpyaw ai htani htana asak jaw lu ai Madu. Shi hpe tsawra ai ni kadai n yawng na ai n nga hkye la sai. Ngai tsawra ai Madu gaw nye san ap tawn da. Ngai hpe tsawra Madu gaw ngai ap ya. E, a ning Seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gra de sa na ma? Aw, na Nhpu Doi mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka ya, a ning Tawng gaw gra de ma? A ning Seng, nang hpa n na shi ai i? Nle, hpa baw shiga wa rit ta? Ya hte sha anhte hpyen yen camp na gu Mi Tung Awng Gam le, hpyen masa zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. A sha i, Awng Gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ning Seng e, ya Hpu Doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte, kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten n tam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya a ning Tawng tsun dan yang she, gra de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna sadi maja ra ai shara ni hpe mung an ning ni chye da ra ai lu. Nle, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan a majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai n lang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myiprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta n sen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na Nhpu Doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai an ning hkrai. Ngai mung ya hteng camp kaw bawm tsinyam shawng ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingdawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte RVA Jinghpaw Kachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.